جواب می هم خونه خونه فاک شی داریم حساب امان. امان، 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 تی هنجره پاره بیگی فرار، فرار. کار حراج بو، به دو زبان فارسی و گیلکی. خیلی بعد از او جریان مشکل ایجاد بوسته مره. خیلی از شبکه‌های ماهواره‌ای نشان بدهیدی. از عجیب‌ترین حاشیه‌هان تنم بگم تک تک آنفالو کردن می فامیلان درجه یک که از ترس مره از خوشان زندگی دورون، از کامنت و تهدیدهای عجیب غریبی که اینستاگرام دورون پستی تا به مصاحبه‌هایی که مره پیش بمو، خب انجام نبوسته بنابر یک دلایلی و خیلی حالا محترمانه و چیز بگودید نهونا. با موزیک ویدیویی از گیلمتی، رپر گیلانی، به پایان می‌رسونیم که قرار بود امشب مهمون ما باشه و از زبان و فرهنگ گیلانی حرف بزنه، ولی متاسفانه از امروز صبح از ایشون خبری نداریم. نمی‌دونیم چرا موبایلش خاموشه، نمی‌دونیم کجاست. امید داریم اتفاق بدی براش نیفتاده باشه. مهدی مؤدب‌منش با نام هنری گیلمتی، متولد 1378 در شهر رشت. زمانی که زای بوم می پئر ایتأ درام، ایتأ جاز داشتی و همیشه از ضرب جاز، همیشه ضربی که از درام داشتی، همیشه می ذهن دورون نهه بو. چی نیویسی تاریخ دورون که نیبیم واخب کوده داخل خنجر فرو؟ کویتأ رابطه‌ی املاک و دهیار، کویتأ چوره بستن همی پره بجار، کویتأ فرار زبان جه هر طرف شاگ جوانی که نشرب و یادشو انه نشف. بینیویس خواب گیلکانه جه ربط مستقیم بیداری و سرکوب جه. بینیویس جوانی که خاصی روش بکنه انه هول فدای گوش و انتهای جه. امان نگاه بکنیم ها، 30 سال گذشته دورون مارکت گیلکی قشنگ حرف برای گفتن داشتی در سطح ایران. یعنی اگه مثال فلان کس تهران دورون داریوش گوش کودی، امان فرامرز دعایی داشتیم. ننم شجریان گوش کودید، امان عاشورپور داشتیم و امثال مشاهیری که استان گیلان در عرصهٔ موسیقی داره و امان استفاده کودیم و دقیقاً همچین چیزی شکل گیفتن داره که امان بای مارکت خودمان چاکونیم جدا از رپ فارسی. رپ گیلکی زیرمجموعهٔ رپ فارسی نیه. کانه نام کاسپی خلیجی، کانه حزب فارسی ایرانی که در نقش روسیه، همه خاطر خود چینی سه با روسیه. فروش حیثیت، فروش وطن، تو تره تشریح بکن فروش تیتن. هنه می‌گوشه دورون بلند بخن، نه به اعدام، نه فروش وطن. به طور کل اگه من بخوایم در مورد رپ صحبت بکنم، زاکانی داریم که دغدغه‌مندیدی، محتواهای جدی در واقع به کارگیری کنیدی، دنبال انید که یک سری خط فکری تغییر بدید، دنبال انید که یک سری مسائل اصلاح بکنید، ولی متاسفانه، متاسفانه گوش مردم عام به ان جریان عادت بوکوده که دنبال موسیقی‌های مزخرف بیشی، دنبال موسیقی‌هایی که مخاطب بیشتری گیفتن داره، به خصوص سنین نوجوان و نونهال که چقدر درگیر هم موسیقی بوستن دارید و چقدر زاکان رو تأثیر نهان داره و از جریان منم حقیقتاً اذیت کنه. چرا من ان همه زحمت کشم، ان همه هیم موضوعی که واقعیت داره، زندگی کودن دارم، موضوعی که حس کودن دارم، من هیم نویسم، ولی بازدیدی به اون صورت نیگیرم. وارسینم نم باران، ناجهٔ چتر، ایتأ لباس داغم، کفشا بوشو، ببوسته خیس ولی باز بومی حواس بکرده کارم، شاد و خورم، نرم و نازک، چست و چابک، ایتأ ده سال زایبون فقط چنگ می دیل خستی عین کابل، فقشم گلنگدن تنها بوشم، تنها بزم قدم، من خالق هر چنگ بوم، می دوشمن خودم، می سلاح قلم. پر کسی پا نتنه سیم بزنم جا. خوف تشلیمی را پیروزی اون مروا. یا بوشم سینه سپر، گرگی تماتش تشی اثر. می برار می هاینه بو، ایتأ چک به خودم که کم تو نور. گیرم من یه خمه ترس، نشتی و نره می هدفا مرز. ایتأ طوفان، ایتأ طوفان زرخ، یا برم یا میرم می یه قفه سر. متاسفانه، متاسفانه، متاسفانه روز به روز ایران دورون راه‌ها و کوچه‌های زیادی داریم برای اینکه سر امره سقوط بکنیم. من همیشه گم هر ملتی، هر قومی باید ایتأ قهرمان بداره، ایتأ چیزی که من به اون افتخار بکنم، ببه می الگو. حالا نزدیکترین قهرمانی که امان تنیم اسم ببریم، میرزا کوچک‌خان جنگلیه که به شدت تخریب بوسته. ده بسه هر چقدر امره تخریب بوکودید، بسه هر چقدر برچسب بی‌غیرت بزه‌ییدی امی رو، ببوسیم احمق، ببوسیم ساده‌لو، بسه هر چقدر سیستماتیک امره فیلم چاکودید، امره جوک چاکودید، امره فضای مجازی دورون تحقیر بوکودید، در حالی که تمامی تاریخ ایران از غیرت گیلکان نیویشتید. پلاکاردهایی به پخش سریال وارش که به گفتهٔ آنان به فرهنگ مردم گیلان اهانت می‌کند اعتراض داشتند. وقتی می‌بینم یه همچین فیلمایی می‌سازن احساس می‌کنم که به هویتم توهین شده. اگه می‌خواید فیلم بسازید، من خواهشم از اون کارگردان اینه که تحقیق کنید، توهین نکنید به یه ملت. یعنی من زمانی آرام نیشینم امان امی حقوق اولیه به عنوان ایته گیلک بدید. من که می گیلان سالم بیدینم، با خو زبان خودش بیدینم، با خو فرهنگ خودش بیدینم، گیلان بیدینم که به خو مشاهیر افتخار کنه، گیلان بیدینم که خو موسیقی گوش دان دره. محیط زیستی که تمیز تحویل بیگیفتید، تمیز امره تحویل بدید. زبانی که وسعت به بزرگی داشتی، ساختار به قشنگی داشتی، اون امره تحویل بدید. اگرم تحویل ندید، هرچند مسئله‌ای نی، اما خودمان گیریم، خودمان تحویل گیریم. دوباره نویشتن دارم از هویت، دوباره دست به قلم معضلاته. ایته گیلک از روزی که پانه به زندگی، تا روزی که خیه فرسه به اون روز ابد. زور داره تو روز امرا بجنگی، بعد تی نفته و سنی داره و شانز رنگید. زور داره کشاورزی که ته جان کنه، چرا سر سفره حتی نان نره. ایته جمله گم آقا، اشان امی زبانه بیگیفتید، امره از امی تاریخ دور کودید، اما بازم خفته بید. الان وقت انه که بیدار بید.